Irəŋga gərəmwa na irəŋga galəbaṯia. Irəŋga gapea iyi gëndr geđo marəŋ, aman al gada ŋworṯia. Đeṯəm liga lwalano, na laurano ildi algana lopəđiaro. Orn ñela ŋenŋa ŋəmëṯəŋ, iŋi ŋəwajənaṯa, ŋađo đamaṯaṯaŋ đomaraŋ. Ŋađo đamaṯaṯaŋ igaḏəmu igomaraŋ. Na ŋen iŋi nebwaiña geloga, ŋen iŋi ŋawo ŋuɽiñi ŋogəna eŋo ŋəwënia ṯa, rəmaṯaṯo eŋen ŋa nau. Rəmaṯaṯo eŋen ŋwaŋ nau. Na đuma đənəŋ iđi đəlomon ldi đalaŋəldi ləndr leo eŋaiña, na ŋulu ŋwolia na omona. Lomon lənəŋ ŋwolia ŋabwaiña ŋewo ṯa ŋapo, orn omon nəŋëṯi ŋwolia ṯa, egabwaiña al gewo ṯa ŋapo. Nəŋwëṯi ṯa, egabwaiña al gewo ṯa ŋapo, edi ŋaseici gama gakandi eiciaulaŋa, ṯəliga lewa lnəŋ, agiđa gero eduwaṯe, ñakandəṯi ñere laŋəlman alasəlo. Nəŋwole nəŋwaṯa, ŋen ŋere ŋənəŋ, aɽe latwođe latəlamiña ŋaiña. Aṯaŋu lemiña ŋaiña, lerəmaje ŋaiña, nomon ŋənan đurṯu, ŋafwađe nduela na nḏəloŋa, leteṯalo. Nəŋəbere ŋwolia nəŋaṯu ŋwolia ṯa, ređano, lijilen ləndra teṯalmən. Ŋwolia ŋana ŋəlgəca ŋen ndaŋu. Orn ŋwolia ŋaseicəđənia nëiñua ŋaseicia ŋen iŋi ŋilṯu. Nënua ldətaləṯe nëiñua təŋ. Ŋwolia ŋufwađe gwonge ŋapo, aṯagabwaiña gëndi. Aṯuŋi ŋufwađugo ŋəlaŋ le ŋapo, nanḏəloŋ, nanduela, teli tugo ŋgilia. Dale le ñaji ŋwolia go ŋa. Nono com, nomona ŋabər ŋwolia ŋano. Ŋwotagana naseicia maji aliŋi ṯia ŋgilia. Le geŋenia. Nono com ŋwolia, ŋana ŋulugitia omon eŋen. Orn ŋwolia ŋa ŋaseicia ŋen ŋewo ŋun nëiñua, ŋen iŋi ŋaŋe muhim ŋewo ŋun nëiñua. Orn ŋwolia ŋana ŋarkađiano nḏa ŋaseicia nduela laŋəlalo eŋaiña. Orn ŋariđi cigoŋ sinano. Igi nəge bwaiña gëndi. Nono ŋabəđa ici đəgoŋa. Nəŋərldəldiñi goŋa. Nəŋər duwata tu nəŋgëndi. Nono lele legəm. Ŋwolia na omon ləduwaṯa ləsugoŋ kəlendu. Aṯuŋu ləsəta bəle betətəge letade. Orn na nduela na nḏəloŋa lela ləmal đajiđe goŋ nani igi gitađənu. Orn na ṯia laduwata ləsənəŋ. Aṯuŋu le leso, ləbete, lewulatəge. Nomon nəŋ mwande đe ŋwolia. Nəŋaṯu ŋwolia ṯa, mwande ga ŋa pəraŋəno. Giŋaṯi ṯa, aređe ano, aređe ano, anwane. Liji ləŋiṯia ŋen ŋeicia. Lali ŋa ba ildi ŋaldiña eicia goŋa. Na neđe nare đano ŋen ŋaŋaraṯau. Ŋwolia nəŋaɽəwaṯe ŋəmwande, omona nəŋëṯi ṯa, laŋənolwaŋ leđa laɽəwaṯe, aliñəfərreici nano igənəñia. Karn nḏəloŋa nduelna leđa labəṯe ŋwolia nano. Laneđa labəṯe nano. Nane ṯəge đuma đənəŋ đine logiđi đəwajənaṯa, rəmaṯaṯo eŋen ŋənau. Aṯi lijila lewo laŋ arwa tau lwaiña, ləgaicəŋa ŋen ŋənau, ləseicəŋa gaula ŋopia ŋəđamṯeđo ṯal ŋarwa tau. Anarkađiano. Ŋen iŋi bonyinia ŋanano. Andi si aređe ṯeŋena nano. Iŋ ŋənau ŋopia. Aređe jisi. Egan si nabwaiña ge utau. Na ŋen ŋənau yarrəŋ. Arəwaṯe aŋgaici amiñajaici nëiñua aŋəre ŋopia. Anarkađiano iliji lewo ləkwaiña igiliji le ŋarwartia. Lewa ṯa garaṯau nəgaicia nəganeđe arəwaṯe amiñaṯe nëiñua nəganeđe arəwaṯe iđi ṯau. Rəmaṯo eŋen ŋənau. Na ŋen ŋənau iŋwaŋ ŋiđe aŋamiñajaice nëiñua na aŋamiñajaice omar ŋwoɽwato nëiñua.